Good morning, ripengrang sakantinan mo. Dagimona mijalo angni on·atgipa ong·jaha. Dagimona da·alo angni idea-rangko on·atengen mo. Dagimona da·alo joljol niangna. Da·alni date 28, ja 10, 2025 mo. Ending debatako ra·barana. Iano 8, 5, 2 ne. Dagimona direct number debatana. 8-ni gita kal·ode. 68, 68, 48, 68, 48, 58, 58 donga mo. Dagimona da·o 2-ni gita niana mo. 2-ni gita ong·ode 62, 62, 92, 32, 32 donga mo. Dagimona da·o 5-ni gita nia skana mo. 5-ni gita nia debatana. Iano 65, 65, 35, aro iano 15 mo. Dagimona na·song badiako kal·batna nangana mo. Anga da·o na·songna agangen. Badiako kal·batna nangode na·song ia 68, 62 aro 48-ko kal·batbo mo ripengrang. Da·alde 100 percent sure ne ripengrang. Da·alba na·song kal·e nibo mo. Dagimona da·alo angni on·atgipa bang·a hakon mo. Dagimona na·song an·tangtang idea baksa kal·bo ne ripengrang. Maina 100 percent sure ong·genchimoba, na·songba haida basakobade siken, ong·jode pass ong·naba donga. Dagimona na·song iako an·tangtang idea baksa milete kal·bo mo. Dagimona da·o anga extra na·songna jerangan an·tangtang idea baksa milete kal·achimo. Ino 52-ba dongachimo, ripengrang, dagimona 52-ko on·atna mo. 52 mo. Dagimona jerangan an·tangtang ia angni maibakbako kal·dongjamo. Angni direct number na·songna 100 percent sure ong·gipako na·song kal·dongjamo chimo den. House ending na·song badako kal·na nangana, da·o anga house ending na·songna on·atgen mo. House ending badakona iano 6, 3 mo. Jagiming ianora 1-ming 5 mo. Iakon na·song house ending tarieba kal·na man·gen ne, ripengrang, na·song an·tangtang idea baksaba ne. Dagimon da·alni idea-rangde iarang ong·a, ripengrang. Na·songba an·tangtang idea baksa milete kal·bo mo. Pangnan anga na·songko an·tangtang idea baksa milete kal·bo ine aganang ong·a mo. Dagimona da·alo hit number-de ian 68, 62, 48 ong·a ne, ripengrang. Indiba uko na·song ultai kal·nakma, ma angni aganata baibai kal·aigenma mo. Ine na·songni idea baksa sajok ne. Dagimona na·songba gitalgipa ong·genchimode like aro subscribe, share ka·na gualpanabe ripengrang mo. Na·songba dakchakpabo. Dagimona da·alni idea-rangde iarangsan ong·a ne. Sakantikon mitela.